Gambɛl cä bä ni kui̱ ya̱a̱ kɛ 219, kɛ 218. 219 cä spend ka deth tëë warɛgak ti latdä dee woc ki Ethiopia, but cikɛ pil jɛn ŋot kɛ agua. Kɛ cɛ thɛr mɛ duel gɔ̱r kɛ dä. Kɛ 2020 cä duel gɔ̱r dä cu luɔc thɛn. 221 cu te thɛn, 222 cä cu te thɛn, 223 cä wä duel gɔ̱r mɛ kual te thɛn mɛ wä tɛr. Story mɔ cɛk cɛk ɛmɔ na thilɛ qualification mi ro̱ŋ. Ciɛ ma dee car nɛy di kɔ̱kiɛn. Kɛ nɛy di kɔ̱kiɛn la kɛn wä ram mɛn dee dɔ̱ŋ ram ci thuɔɔ PhD. Tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wee kulɛ pattern. Tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wee cɛ kulɛ kɔn bi cɛ kulɛ kɔn cieŋ America. Wala bi guam mɛ. Kɛ wä dee knowledge mɛ kulɛ jek. Ɛn story mɔ cɛk cɛk ɛmɔ na kä ci bukɛ mɛ ben. Cɛ ruŋ, cɛ na ruŋ. I̱ ca buɔny, cɛ wä ka dip, cɛ wä ka kuyaar, cɛ ben, cɛ wä duel gɔ̱r, cɛ buk cu gɔ̱r. Nan te a tit na cɛk yɛn. Ba dhil tekɛ thar mɔ rɔ diɛn, ma bä kulɛ lat yɛn. Mi la testimony, mi go̱o̱r yɛn liɛŋdɛ. Ɛ yɛn. Mɛn tuɔɔk kɛ nɔmɔ na, an ta̱a̱ secret ni la thuɔ̱k ti dee ɛ jakä tëë nɔ. Mi dee kɛ lat yɛ kɛn diaal, ma yɛn dee yɛn lar ɛ kuɔc ɛ deserve. Kɛɛl thi̱n ma cä kɛk. An qualification da ci ten an wi̱i̱ ga̱a̱ŋ. Pathfinder, ci mɛ kua expect ni ŋa̱c ni wä di gɔ̱r bok mi gɔ̱r gaat. Ko Pathfinder ta̱a̱ run ŋuan wi̱i̱diɛn. Run ŋuan mi bok gan ni, mi ci a kuen, ci a kuen ci lɔcdun teth. Kɛn diaal dee wee wä kä jan thar. Ca gol te wi̱i̱ ga̱a̱ŋ kɛ run diaal. Run ŋuan, run gua̱ndɛ ko ca gaat experience a pi̱c kä ca ti ŋäc kä gaat. Mi ca bok gan gɔ̱r, yɛn wee jan thar ɛ pi̱c, o ca te wi̱i̱ ga̱a̱ŋ kɛ run da̱ŋ ŋuan. Ba dan dee ca gɔ̱r bok ŋuan a thar a jan. Nan thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn dee mɛ dee na ro̱ŋ ɛ pi̱c yanɛ kä bä dhil lan ni jɛ ɛ yɛn bä cu rɛy diɛn. Ɛn thaak kɛ secret da̱ŋ dee ti ca gɔ̱r ni ɛn a lɛl kɛ la ciök ɛ jɔak. Thi̱n la biography da mɛn jakä kɔ bä bä gɔ̱r kuatin kuäc kuc inɔ bä guɔ̱p ɛ biɛn ɛ ram ɛmɛ. Bat cä kɛ nyɔɔk cuth dee yɛn ɛ kuën ɛ kɛ liak ɛn rɔɔda. Nyɔk cä nyɔk wee wä ɛn ka̱n bä di̱i̱n ɛ lɛl bɔ dee na cu cuɔp mɔ guɔ̱r ɛ cök ɛ cä kɛ cu nyɔk pɛn cä tha̱a̱ŋkiɛn cä kɛ cuɔt kɛ ciök yɛ thi̱n. Biɛn lɛ la lan kɛn. Ɛ kɛn ti go̱o̱r ɔ mi ci kɔn ɛ jek diɛn ka lät yɛ. Kɛ ɔ buk ya thin kua kuën. Secret ni bi̱i̱ ti ti. Ɛn tɛ bɛ yɛ lat kɛɛl thin. Kä bɛ cu la la testimony mi dɔ̱ dee kɔn jam ma go̱o̱r kɔn. Ka thin bä kɛ lat jɛ guɔ̱n ɛ kiɛn. Cäŋ cikɛ ro̱ŋ kɛ yɛn diaal. Kɛ ɔ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Nhɔkɛ jɛ di lan jɛ dieth kä ti daapä. Kɛɛl go̱o̱r ɔ bɛ lat jɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱r. Jɔk diaal dee kɛ lat yɛ. Cäŋ kɛn da̱ŋ di diaal wä dee kɛ lat. Ɛn dee kɛɛl bɛ lat ko̱o̱dɛ thilɛ ta̱a̱ŋ kɛ no̱o̱k kɛn bä kä ti gɔɔ ku ba lat a ba. Mɛn i̱ yɛn ɛn dee wa̱a̱ jɛ wä lat bia ku ŋa̱c i̱ ku la̱c ɛn thaar. Yɛn gua̱a̱th ɛn ku la gɔ̱r bä gɔmɔ na kɛ wä tëë nɛn na kä kɛn da̱ŋ di diaal mi dee yɛn kɛ liŋ. Yɛn diaal dee yɛn wä ko̱o̱c ɛ deserve more than this. Ɛn ram ci cak cuuth kɛ na wä ca dee ku la̱n na bä na go̱o̱r yɛn kɛ kɛ yɛn kuak lɛ lat yɛ kɛ jɛ ku mɛn i̱ yɛn dee yɛn cuuth kɛ rɛy diɛn. Ku gɔw kɛn kä jak kɛ na kä bok. Story dee jɛ nɛn na kɛɛl thi̱n mɛn jakä kä bä bok ɛmɔ gɔ̱r thar rɛ kä. Ɛ kuën bɔŋ na. Kä yɛn bä nhiam bɛ accident kä yɛn te kä bɛ cum yɛ kä bɛ lar yɛ. Ɛn ca bɔŋ ɛ te ŋuan kuën kä mɛn ɛn te lar kuën kɛ bɔŋ na kä mɛ ca lar ji̱ te kä te kɛn mɛ ci kɛn ɛ lät kä ciɛn kuën diɛn bä pɛl na wi̱dɛ buay ɔnɔ. Bɛ te thi̱n gɔw kɛn. Mɛn tuɔɔk ɛ jɛ tuk dɛ ɛn story. Tuɔɔk ɛ jɛ gɔw mi ca bä ni yɔ lar ɛ yɛ. Tuɔɔk ɛ jɛ kɛ 2020. Ala tɔ̱ thɔ̱ man man kuɔ nyɔr mɛ thiaba. Cuɔ bɛ na lɛt kɛ 2022. Story jɛ nana kɛ 2020 mi tim kɔn kɔn diaal ci coronavirus cɛ te thil ci na wä kä Gambɛl. Nɛ ŋuɛnɛ Gambɛl diaal ni cikɛ ŋuɛnɛ rol puny diaal cikɛ wä Gambɛl. Ɛn mëë ci na wä kä Gambɛl ca Bible study ni tuɔɔk mi tëë ni ti ti̱i̱dä. Kɛ 2020 thar jiath kɔn lip bɔŋ ti la kuɛn kɛ kɛ bɔŋ ni lɛn ji̱ wa̱a̱. A jɛn first time ko ba bɔŋ lɛn ji̱ wa̱a̱ ba kä gɛp alɔŋ kua ba wä nam lɛp ko ti ti gul kɛn ti mi gua mi ti thin. Kuɛn kɛ kɛ ni wun pɛn ti na thin bat kɛn ni ka̱ny ni alɔŋ tuɔɔk jɛ gua kɛ 2020 mi ca kɛ lat. Wa̱a̱ ni lat kɛ kɛ dhɔl ti bä ro̱o̱l buny ti bä kik yɛn ta. Ti an Ter Mar Ku thin, ti Thok Tɔr thin, ti Pan Ga Ma Tɛr thin, ti Mial Baŋ thin. Ruɔt Gua̱a̱r Nɛr thin, ti Dɔbuɔl Guɔ̱r thin, ti Gɔɔy Michael thin. Mi ti yɛn kɛ nɛy tɔ̱ ni kɛ 2020 cikɛ wä kä Gambɛl nɛy cä kek yɛn diaal. Cikɛ ŋi̱i̱c ni kɛn diaal thil ram mi kɛn mi pa̱k a thil ŋi̱i̱c. Mëë cä guic kɛ wä raan thil ram mi kui̱ny mi gua̱a̱ kɛn gaat ti pay yɛ lat ciöötkiɛn mi ci ruac Kuɔth yɛn ben mi lat kɛn ciöök. More than mɛn ŋa̱cä ni wän ruac Kuɔth lat jɛ level mi dɔ̱diɛn. Ɛn nɛ jɛn ga̱a̱c dee ruac Kuɔth lat jɛ level dɔ̱diɛn ci jɛn a ŋa̱cä. Ruac Kuɔth a ŋa̱c ni wun ɔ bi rɔ go̱o̱r ca̱r ni diɔ̱k bikɛ lat bi jɔkdiɛn wec Baibul kɛɛl bi na ki̱i̱t a tok na wä cieŋ ca ruac Kuɔth a gua̱a̱ lat. Thuɔ̱k ban mëë ci dhɔl ben level dɔ̱diɛn. Lat kiɛ mi bɛɛl jɛ ti thuɔ̱k ti ŋäc kɛn kɛ la kɛn a ruac ci bikɛ nhial. Ci dak ni kɛ bikɛ lat jɛ bikɛ la ruac ci ti kɛn thi̱n kɛn ni ti gɔ̱rɛ ŋäc kɛn ɛlɔ̱ŋ pa̱ny ci ti ci kɛn lɛl kuën ɛ ci ma kuën kɔn a yɛ lat kɛn jɛ kɛ. Ɛn ɛ jɛn ga̱a̱c dɛ ko̱o̱k mi da̱a̱ ɣöö kuën kɛn bɔŋ ni ti ci kɛ gɛɛr na bɔŋ ni ti tim mi ti thi̱n. Mɛ rɛw dɛ kä kɛ mɛ cä nyɔɔth nhɔk kɛn dhɔɔl cä ki̱c yɛn. Kɛ nɛy ti cä ben ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱diɛn bä pɛl kɛn ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɛn ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti gɔw a pi̱i̱r ɛn diɛn kɛ tɔ̱ rɔɔdɛ ti gɔw bä kɛ ram ŋäc thok wa̱a̱ la yɛn turuk bä. Thilɛ kɛ ŋu ji̱ tëëkɛ kɛ ji̱ tɛth ɛn luaac ti tekɛ mal bä. Tëkdiɛn a gɔaa mɔ, mɛ cɛ guic nɛy ti kɛ different kɛ na. So mi dee ka buɔ̱ŋni ti ni dee na rial kɛ nɔ, buɔ̱ŋni ti ti mi ti thin. Gɔɔ kɛn wä dee ran kɛ gul kuën mi kɛn ci dhɔɔl a tɔ lɛɛl nɛn a ci kɛ ti kɛ dee kɛ na. Buɔ̱ŋni ti gɔɔ kɛ dhɔɔl mɛn a ruacdiɛn ŋic kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Leny kɛn kɛ mɛ dhɔɔl Gambɛl, dhɔɔl Gambɛl a gɔɔ mɔ ci kɛ thil luɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ wä cakɔ cakɔ bi lɛ bi tiam nɛy dit. Bä ca wee ruac ɛ dhol Gambɛla ɛ tuɔɔk ɛ Kuoth Gɔaa ni ciaŋ Kuoth Gɔaa Sabbath. Mi cikɛ ben a dhɔl ɛ kɔn kui̱c kɛn kɛ tɔ̱ kɛn a tuɔɔk ni ruacdiɛn. Ci ɣöö jiɛɛk ɛ Kuoth Gɔaa mɛ da̱a̱n ba lat ni dhɔl ɛ cɛ. Ɛn tɛ lan ka cɔl ɛ dhɔl lar ruac ci mal a lar. Kui̱c kɛn ɛ ɣöö bikɛ na lar mal ɛ Kuoth Gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɔ nɛn thilɛ mi tekɛ 2020 ram mi tɔt lɔ̱ŋ. Cäŋ thiec kɛ kui̱ny nɛy ni rɔɔda. Ɛn cakɛ thiec ram mɛ ŋa. Tëëkɛ la ruac nyäŋä mɛ ŋäc nɛy kä kɛ ben a la nyiŋ ɛ puɔ̱t a thok. Jɛn ŋäc da̱a̱ kui̱ny nɛy rɔɔda lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn bä mɛ ci duɔ̱ɔ̱r a cu thiap thin ɛ buɔ̱ŋ ni ti. Kɔɔk kɛ go̱o̱r dee ran ka kuëth. Mëë ku duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ rep. Ci paŋ ka ŋi̱i̱c kɛ ro̱o̱m cio̱k kä bärɔw kɛ iwa̱a̱y. Mi te nɛy diaal thin iwa̱a̱y mi tekɛ thin cuɔ̱cni Gambɛl dee ram mi te thin ɛn tɛ cɛ bär wi̱c mɛn ɛ tɛ. Diɛ wä jɛ bia tim. Ŋi̱i̱c ɛn ro̱o̱m cio̱k kä bärɔw salvation. Though lat ɛ cɛ lat duɔ̱ɔ̱r more than cɛ la bal ɛlɔ̱ŋ cɛ naath ɛn leny duɔ̱ɔ̱r. Cɛ lɛ lɛl ɛ la mi dɔ̱diɛn cɛ rɔ lɛ jek luaak Kuɔth wa dee jiɛɛn gaa cɛ kui̱c. Mɛn ta̱a̱ thin ruac Kuɔth cɛ la di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jek ni jɛ mi di̱i̱t ɛn ɣöö ba cuk ɛ lɛɛp ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi ci gua̱a̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ruac Kuɔth ɛ cɛ lat. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔna cu lɔcdɛ ku tekɛ mi bɛ lar thin. A rɛy tëëkɛ rɛ ta̱a̱ ciaŋ ɛ tɛɛ ciɛn ɛ pay tekɛ cɛ di̱t. La̱a̱n ɛ riet mi bä tekɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ luäŋ mi ciɛn ɛ luäŋ dee päl. La̱a̱n ɔ kuɔn mi ciɛn bi luäŋ nɔmɔ cɛ dee Kuoth cɛ Kuoth jiök Kuoth ɛ ruac Kuɔth ɛ gɔaa la dhɔɔl ɛmɔ mi ciɛn ɛ bi ŋa̱c bɛ luaak Kuɔth pɛl ciɛn bi ti thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛn ruac Kuɔth ŋa̱c mi ciɛn ruac Kuɔth bi ŋa̱c cit kɛ kɛ. Ɛn ci ciɛn ɛ ŋa̱c ɛ luaak Kuɔth kɛ ruac Kuɔth cɛ gɔaa. I̱ bä ti luaak Kuɔth ɛ kua̱c ɛ jɛ ɛn bä ji̱n. Cu ti lɔcdɛ nɔ cua cu rɛl kɛ mi di baŋ jek di kɛ kuën ɛ wä nhiam. Cua cu plan ni gua̱a̱mɔ na. Ɛn mi ci na bi loc ka̱a̱t deth mi wä na loc ka̱a̱t deth bɔŋ ni tɔ̱ bä kɔ̱ kuën. Cu wä lɔcdɛ kɛ pay wä dek mëë ku na ji̱n. Ci pastor dee lam kɔ̱ a cɛ na ku bɛ cu ku duɔ̱ɔ̱r rep. Ku na dɛk piny ci lɔcdɛ ku tɛth kɛ dhɔl cɛ ku ɛ gaat ɛ gaat ci lɔcdɛ a tɛth kɔn tɛ kɔn pastor lɔcdɛ cɛ lɛ kua̱c. Ci nɛ ŋa̱c dhɔl cɛ do̱l bul yɛ ruac Kuɔth ŋa̱c gaat ruac Kuɔth gɔaa cɛ lat lɔcdɛ cɛ kua̱c ba kɔn ɛ pastor. Thurun bi yɛ lɛl a pastor. Bu nɛ retire biɛl a bɛn thin kɔn ŋi̱c nɛ no̱o̱n wun thilɛ nɛ ti gɔɔt ŋi̱c ruac Kuɔth cɛ ciöt kiɛn cu cual. Cuɔmɔ rɔɔdun ruac Kuɔth cɛ ŋa̱c gɔaa. Ta̱a̱ thi̱n ruun bi yɛn lɛl a pastor luaak Kuɔth an. Cɛ cu thuɔ̱k kɛ cɛ dhɔl Gambɛl nyɔk cu dhɔl. Jɛn cia nɛn a gam man kun kuan a bɔŋ na kuën an cɛ mi gua lɔŋ. Ruac Kuɔth a gua lat kɛn a ci ka nɛy ti gɔk. Cɛ cu lat a cu mɛ jɛ lɔcdɛ gua. La wee ci di lat ɛn cɛ lɛn pɛlɛ bi dhɔl Gambɛl a lip di bi lat a cɛ kɔn kuën. Jɛ lɔcdɛ kɔ ti lɔcdɛ. Na ci wän ka di the pitch. Cua 2021 bi thuk baŋ kan plan da mecä lar kan la lät. Kɛ wä dä kä 2022 ma kuan lar yɛn tuk tëëkä dä ko bä rɔɔd a bɔŋ. Cua ko tuuk nɛna ko nɔ bɛ lat story kɛ lo ko testimony kɛ jɛn tat duɔr kɛ ma lar yɛ mɛ yɛn wä yɛn liŋ bia wä yɛn tar. Cua cu plan kɛ 2022 bä kuin bɔŋ ni lɛn ji̱ wa̱a̱ bɛ ko tuuk first time jɛn tuk dä kä kä. Cua bɔŋ ni wɛl cua kɛ kɔr cua kɛ li̱th. Bɔŋni ti bäkɛ kuën kä ruɔ̱n buk kɛl pay buk kɛl pay buk kɛl pay. Bɔŋ da̱r rɔ ji̱ diɛn ci̱t kɛ lɔ̱ŋ ca bäkɛ kuën pɛth rɛw. Cä kɛ cu gɔ̱r cä palä cu tuk. Palä no̱o̱ nɛnä palä kɛ tɛn minä. Palä mɔnä cɛ lat kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Tuɔkä jɛ cɛŋ kɛl a pay kɛl cä bäl kɛ cɛŋ a jɔk a pay kɛl kɛ tɛn minä mɛn thi̱i̱dä lat a no̱o̱ nɛnä kuoth. Mi ciɛ bä kam ŋäc ruacdu. Cɛ rɔ lot kɔ bä ti luaat bä ji̱ pɛl bä wä duel gɔ̱r bä ti kɔ kiɛn a lat. Mɛ mi ci jɛn kam niɛŋ ŋäc ruacdu. An ta̱a̱ bɔŋ ni wɛl ti ca gɔr kɛn tin ni bä kɛ kuɛn a walɛ kam ni kɛ kɛ kuɛn a kɛ thuɔɔkɛ kɛ liɛŋ a kɛ wä lɔcdɛ an car jɛ bɔŋ iti mi ca kɛ kuɛn a ca kɛ ŋa̱c. Di rɔ jek ca ben kä buɔn di cin mi guɔ dɔŋ di ruac kɔ ŋa̱c di lɔc a tɛth kɛ luɔk kun ɛ jɛn pala. Ca cu ti thin kɛ ni naŋ rɔ pala mɔn a cäŋ a kuoth ca dee ŋuɔn nyuur a wi̱i̱ kuɔm ta ca ben pala loc. Ca kɛ kama mi ti ca di ta kɛ 2022 mɛ rit kɔ ruɔn. Testimony na ti ci kɔn kɛ lat mi kɛn kɔn dɛl kɛ ba mat kɛ ci dɔw ti. Ti ci kɔn lɛl jɛ ba lat kɛ testimony na. Testimony mi cɛ lat yɛ ni cɛ jiök cɛ bɔŋ a di kuɛn kɛ ruɔn. Cɛ bɔŋ ni wɛl kuɛn cɛ bɔŋ lɛn ci wa̱a̱. Bɔŋ kɛ dial ti cɛ gɔr kɛ kuɛn cɛ kɛ kuɛn kɛ dial ci kɛ thuk. Wä dee 2023 cɛ na mi dɔ̱diɛn cɛ naŋ kɛ lɛ bɛl mi dɔŋ. A jɛn wä dee nɔnɔ cɛ cu duth ti tɛk da ci bɔŋ na kɛn tɛk da gɛr ci kɛn a moc nɔl in mi dɔ̱diɛn. Ci tɛk da cua tɛk mi cɛ wä 2024. Jɛn pɛl kɔ ci ben a bok mi cɛ kɔr jɛ kɛ knowledge cɛ jɛ kɛ bɔŋ na cɛ cu duth. Dhɔl ti kɔn ɛn daa kɛ lam mɛn kä tɔ kɛn jɛl nɛ kɛɛl kɛn muɔŋ nɛ tɔ kɛ ruac nɛ kɛ thap kɛ puɔn tɔc nɛ kɛɛl kä kɛ rum thɛlɛ nɛ rum. But knowledge cɛ nɛ mat. Kɛ ɣöö kɛ mëë go̱o̱rɛ ni ɛ ben nhiam. Ɛ jɛn tharɛ mɛn puɔ̱ɔ̱kɛ jɛ kɛ kuën buɔ̱ŋä ti ŋuan. Mɛnɛ tɛmɛ bä päl la̱r yɛ ni bä kulɔ kɛ ruacɛ päl la̱r yɛ kɛ jɔt. Mɛnɛ tɛmɛ ruac kɔn ŋa̱cä mɛn ci buɔ̱ŋnä jɛ la̱t kɛ rɛy tëëkɛ da ca dee min influence thin kɔn living testimony mi ŋa̱cä buɔ̱ŋnä luaak Kuɔth dan. Ɣöö kɛ i̱di ɛ jɛn tharɛ kɛ jɛn kɛɛl mɛn jakä bä bok mi ci kɛ mandan gɔ̱r. Ɣöö ca kuën kɛ buɔ̱ŋnä ti ŋuan kɛ ɣöö buɔ̱ŋnä luaak Kuɔth ti kɔn kul kɛn gɔaa pi̱c. Ɛ jɛn cɛn kɛ ruac nɛ kɔn an te mɛn go̱o̱rä bä ku la̱r yɛn te. Latdä jɛ ruac ɛmɛ cɛ jiök kɔn mi la rik da̱a̱n ci kɔn a kuën kɛ buɔ̱ŋ ni luaak Kuɔth. Ɛ jɛn dak ŋi̱i̱c ruac Kuɔth da̱a̱n ɛ jɛn di luaak Kuɔth nen. Te ni jɛn ŋi̱i̱c jɔk ŋi̱i̱c rɔw na te di̱t ɛmɔ lɛl ni luaak Kuɔth. Na ni ŋuc ci kɛn kuën ɔ cɛ cu lat ɛn nɛmɛn ɛ bi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ŋot kɛ kɔn ci kɔn a gɛr cɛ la̱r yɛt kɛl. Cɛ jiök i̱ kɔn kɛ ci ni bɛl. Can buɔ̱ŋnä la gua̱r can kɛ la gua̱r buɔ̱ŋnä bi kuëndiɛn kulɔ thɔl. Can kɛ la gua̱r kɔrɛ cɔ ci jiök inɔ cäŋ ci jɛn a wanä ɛn cɛ lɛ cɛ na ɣɔr ɛn tɛ thuɔ̱k dɔ̱ŋ thilɛ buɔ̱ŋnä kɛ lɛl gɔ̱r ba kɛ lɔ kuën. Cɛ jiök ɔ kiɛ mɔ dak kiɛ buɔ̱ŋnä mɔnä. Ɛ wä ci na kuën mɔ ca gɔ̱r buɔ̱ŋnä mɔ ɛ wä ci na kuën. The more wä kɔn kuën banɛ buɔ̱ŋnä gua̱r. The more wä kɔn kuën banɛ buɔ̱ŋnä luɔc. Ɛn na kuël a yɛn message ɛ nɛn ɛmɛ la testimony. Cɛ jiök nɛn ɛ kɛ pi̱i̱c kɛn ɛ tarɛ mi kɔɔrɛ mi tin jakä kä bä tëë nɛ wala kɛl thin ɛ jɛn cɛ lat yɛn tɛ. Ŋuan tɛ kɔ kiɛn ka thin kä go̱o̱r ɔ bɛ cu lar yɛ lar yɛt kɛ wä jɛ nhɔk ɛ di lar ɛm cɛ jɛ kɛl guay. Message ɛ ɔ kuën buɔ̱ŋnä. Guay luäk ɛ na jakä na kä pɛl wä jɛ na ŋäc ŋuan kä di̱i̱t. Rial na kä mɛ rɛy luak Kuɔth an mɛ rɛy Kuɔth wä banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn ɛ wä banɛ kɔn kuën kɛ buɔ̱ŋ mi cäŋ dee raan ɛ jɛ mi la raan i̱ ba luee cin ɛ ka̱n ni diaal ci kuën kɛ buɔ̱ŋ ɛ ruac Kuɔth yɛn. Cɛ pɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin ci kuën kɛ buɔ̱ŋ na ci wä tiek mi lany kɛ kɛ ram mi kuën Baibol ɛ ca̱r ti kɛ knowledge ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛn ram mi kuën buɔ̱ŋ na duŋ ni wä lany kɛ ni jɛ kɛ experience. Experience ɛ wä ba duɔl lat kɛ information ɛ ti kɛn ɛ jek. Ba nɛmɛ ba lan ɛ mɛn ca gɔr but ba duɔl lat kɛ information ti kɔ̱kiɛn ɛ tɛ guayɛ. Kɔ dee raan information ti gua̱a̱. Te i̱ tëëk kɛ mi la raan evaluation ɛ kɛn dee raan inspire i̱ pi̱c. Ni diaal ɛ kuɛn kɛ buɔ̱ŋ na mi ci tiek diɛn kui̱c wul la gua̱a̱ dee raan a go̱o̱r dee raan kui̱c. Mɛs i̱ dee ɣöö can a kuën kɛ buɔ̱ŋ na ɛ jɛn a nhɔk ɛ jɛ i̱ dee yɛ la̱r na mɛk ɛ jɛ. Tiɛɛr yɛ la̱r kɛ wa̱i̱ ni ca la̱r mi ca ŋuan thi̱n. La kɛn a ri̱t mi go̱o̱r ɣöö tɛɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛn a i̱ ti ca̱a̱r ɣɔr a ji̱ buɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱a̱th ci kɛn a mi jek thi̱n kɛ ɣöö ci kɛn a kuën kɛ buɔ̱ŋ na. A thuɔ̱k ɛ riet ɛmɛ. Nɛy ti ca̱r wi̱c kɛn go̱o̱r ŋäcä ŋuanä mɛn ca tɔɔr i̱ buɔ̱ŋnä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi ka̱n lat kɛ bok. Kä thilɛ mi ka̱n gɔ̱r thilɛ mi thil. Ɛ kuën ca lat la bok. Ɛ yieen raan ca lat la bok. Ɛ duel gɔ̱rä ca gɔ̱r la bok. Ɛ ŋäc puɔth ca gɔ̱r la bok. Baibol ca gɔ̱r gɔ̱r buɔ̱ŋnä diaal. So ɛn tɛɛn ŋäc ŋuanä mɛ go̱o̱r kɔnä canɛ buɔ̱ŋnä kuën. Bɛ kɔn luäk rɛy tëëkɛ da̱ŋ kɔ bɛ kɔn naŋ kä level dɔ̱diɛn mɛ jɔak yɛn ɛna. La kɔn a com kɛ i̱ dɔ̱ŋ kuën buɔ̱ŋ ni yɛr ɛna. Tëëth ɛna la kuën buɔ̱ŋ mi di̱i̱t yɛr ɛna. Mi ci raan kuën ɛlɔ̱ŋ jiɛɛkä la na wi̱i̱ a jiɛɛk la na wi̱i̱ a nyieth la na wi̱i̱ a ji̱ kacä la na wi̱i̱ a ji̱ liakä la na wi̱i̱ a ka̱y raar la na wi̱i̱ a kä doctrine ti jiɛɛk. Ok, ciɛn kɛ gak kɔ thilɛ mi thilɛ disadvantage wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Di mi ci kuën ɛlɔ̱ŋ di ka̱y raar di jiɛɛk di tëë kac di tëëdä. Ok, ti̱i̱t a bɔ ɛn ɛ ɣöö ti bɔ cikɛ kuën disadvantage bɔ kɔ knowledge ti bɔ kuɛɛr. Ɛn tɛmɛ pa̱a̱r kɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Disadvantage lɛl ŋuäni jɛn ŋuäni ram a tekɛ knowledge lɛl wä nyin ni jɛn koc a ŋuan kac ŋuäni nɔ di kɛ kuën di tɛŋ ŋɛny ŋuanä. Cikɛ ni diaal a wi̱i̱ a jiɛk tɔ dɔ̱ŋ di lɔcdu kac na di wi̱i̱ a nyuɔn ci di wä nyin. Ɛ nyɔk gua̱a̱ kɛ kui̱ tëkɛ du ku kam du ji̱n kä ruaadu la gua̱a̱ ikɛ nɛy di kɔkiɛn la ji̱ a guic tɔ ci ciɛ kɛ da cian da̱a̱n da̱a̱n. I̱ ci kɔn lɛ a jɛ namä di raan namä nyɔk raan ni diaal ti cum jɛ kɛ la guic jɛ. Ku gua̱a̱n i̱ evaluation du ku ci ram mɛ. Kuën ci bi jek cum a ji̱ cu kuën bɛ dhil a ram a cikɛ kuën. Mɛn bi ka̱n kä jɛ bi ka̱n a la example lu mɛ ti ɛn dee nhɔk kä ta̱a̱dɛ mɛ cɛ kuën a. Jɛ lo̱o̱ run bi naŋ la example ɛn kuën buɔ̱ŋ ciɛn a go̱r. Mɛ ti ŋak ɛn a gua̱a̱ ciɛn ɛn a mɛ ŋäc a ruac puɔth ɛn a. Rany jɛ nɛy ti a jɛn tɛn lɔcdu ban mi nhɔk ni nɛy ti. A jɛn dämɛ jɛn tɛth thämɛ nɔmɔ nhɔk ɛ di lar yɛ mɛ ciɛn inspire. Mɛ ta̱a̱n tɛ kuën buɔ̱ŋ mɛ ciɛn a pɛl mɛ ŋäc a lar yɛ mɛ bä dɔŋ. Ku ŋa̱cä mɛ cɛ lät kä bä tëkdä bok guayɛ gɛɛr ni raar bat kɔn kui̱c kɔn gɔɔydiɛn. Ɛn tɛ ti̱i̱ ciɛɛt kɛn a bok dee kɔn kɔŋ ni ti̱i̱ ciɛɛt mi kuakɛ ti̱i̱ ciɛɛt a puth dhiec. Cäŋ a bok kuakɛ puɔr dee kɔn mɛŋ ti̱i̱ ciɛɛt bok la kɔn beny ni wä di thop baak di cu tɔɔk duel di rɔ cu liak kɛ jɛ. Jakä ji̱ bat kiɛ ni kuën cuŋ ni wä. Mɛn a dɛɛkdiɛn ɛn kɛn influence diɛn ti̱i̱ ciɛɛt dee thuɔ̱k ruɔ̱n kiɛl bat bok. Gɛɛr ɛn a tëkdu ɛ bɛ lɛl a ji̱ lam mi dɔ̱diɛn. Naŋ ni ji̱ kɛ tiŋ mi dɔ̱diɛn riɛt a jɔk. Mɛn ni wä banɛ wä ro̱o̱n nhial a bok naŋ kɔn wä Baibol mi kuën kɔn jɛ. Ɛ kɔn cu naŋ so ɛn tɛ gul a gua̱a̱p wä ŋäc ŋuan di̱i̱l la ca liŋ da̱a̱n a di̱i̱t ma nhɔk wä bä ni ma kap ni a rɛy da̱ŋ. Ɛ ɣöö ɛn tɛ Ŋuɛ̈nä ti ŋuan, dak ŋäc ruac Kuɔth yɛn, dak kuëndiɛn kɛ buɔ̱ŋnä, kɛt kɛn di̱i̱t. Cä jiäk, gɔaa ɣöö kɛt kɔn kɛ, a ci kɔn mɛ dɔ̱diɛn kɔn la. Mi nhɔk raan a, a raan a go̱o̱ri dee a buɔ̱ŋnä dee kɛ kuën. Kä mi kɛ na ŋäc ruac Kuɔth mi gɔaa, ala thuɔ̱k. Example ɛn tɛ, bi jiök raan ɛ, go̱o̱ri ɛ Sunday law kä Bible, lät ni ɛ bä. Di go̱o̱ri pɛc thi̱n. But mi ji̱n wi̱i̱ kä buɔ̱ŋ lät ji̱ wa̱a̱ bi ji̱n ni puɔ̱nydɛ. Ɛ chapter kuën ni jɛ kä mɛn ji̱ information dee kulɛ kɛn din tɛ a ca ruac Kuɔth ŋäc. Kä lat ni jɛ ku explain ni mi ku la ruac lo̱ ku la explain ni jɛ. Mi nhɔk raan a mi kui̱ci gɔɔy buɔ̱ŋnä, buɔ̱ŋnä gɔɔ kɛn gɛɛr kɛn tiŋ na. Ɛ jɛn ma tuɔɔk ni mɛ bi raan ti dit ɛlɔ̱ŋ, raan kɛ lat kä bikɛ cop lɔc na. Ɛ jɛn nhɔk wä bä nɛ ma kam niɛl kä jɛ. Mi nhɔk kɔn a ŋuɛn lɔɔk Kuɔth, riet amɛ diɛ wä jɛ ciɛn kärɔa dee lar yɛ mɛn i̱ buuth ɛn tɛ diɛ wä jɛ. Ku kɛn expect dee kɛn cum kä jɛ. Mi cɛ bi raa thok dee cuŋä yɛ kä jɛ. Ɛn living testimony ma cɛ nɛn ɛ kuën buɔ̱ŋnä, ciɛn ɛ bi pɛl bä guaw naŋ kɛ naath. Gɔny ti jiɛk la lat kɛ kui̱diɛn, ciɛn kɛ bi liŋ kɛ wä la kä lat kɛ jɔɔr yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ na. I̱ yɛr kɛ na. Ciɛ ruac kɛn kɛ wä ŋa̱c ɛmɛn. Ci kɛn ɛ lät kɛ nhɔkä jɛ dee kɔn diaal kuën kɛ buɔ̱ŋ. A jɛ la testimony mi nhɔkä dee lar yɛ. Mi ga̱a̱c yɛn ka bok a ci bi raar kɛ ŋɔ kɛ ŋɔ. Jek ɛ kɛn kɛ. Thilɛ gua̱a̱th ɛ di̱i̱t ɛ kuën buɔ̱ŋnä. A jɛn gua̱a̱th ɛ bi nɔmɔ thi̱n. A jɛn testimony mi nhɔkä dee lar ŋuɛnä. Mi cakɛ jɛ kiɛl dee kɛ com wä canɛ buɔ̱ŋnä kuën. Bok gɛɛr ɛ tëk raan. Kä mi raan ŋi̱ny ŋɔaanä. Kä mi raan pɛl. Nɛy ti cä kek yɛn tɛ. Nhɔkä kɛ lɔŋ rɛy tëëk ɛ dɛ kɛn mɛ ta̱a̱n tɛ. Favourite preacher kä ŋi̱eec kä ti nhɔkä. Kɛ nɛy ti kuën buɔ̱ŋnä. Nɛy ti la ruac Kuɔth yɛn mɛ la wä lɔcdä. Kä kɛ nɛy nhɔkä cɛɛn diɛn. Kä kɛ la mɛnhä kɛ lɔŋ. Rial raan kä mɛn a tekɛ dɔ̱diɛn la jɛ tuuk mi guɔ ram mi pɛl pɛl ram mi ŋi̱ny ŋɔɔk. Mɛn a tekɛ dɔ̱diɛn raan tekɛ luaac mi guɔ. So can a kuën a jɛ la message dɔ̱ŋ na buɔ̱ŋ a luaak kɛ kuɛn a kɛ a buɔ̱ŋ a tekɛ kuɛn a lecture kä kun da̱a̱n.